გახარებედათ, გახარებედათ. თქვან ჯგირობუა. გოღა რდუ ბრუო მესი. ბრუო მესი რდუ გოღა. ბრუო მესი რდუ დო კოც ვადუკვირებდო. რუსეთიშ პრეზიდენტი პუტინიქ მიოხვამ აფხაზებს ჩხორო მეს დო საქორთუოს ხოლოვა. ტექსტის ჭარუდ, საგარეო საქმეთა სამინისტროშ ვებგვერდის ჭარუდ პუტინიშ განცხადება. აფხაზას მიოხვამანდ პუტინ ჩხორო მესის დო საქორთუოს ხოლოვა. უშ რაგად რე მა მოკო. რუსეთიშო აფხაზეთ რე დამოუკიდებელი სახელმწიფო დო ცალკე აღიარენს თეს, აღიარენს ჩქინდე მიდაღალირ ტერიტორიას. დო ჩქი თეს ვაუკვირუთ, ვაორწყეთ. ჩქი მიმორჩქუნა, მუდგარენ გალე მუთ მოხვადუ, და მიდგარენშო რე, მიდგარენს ოხუ, ჩქი ვამოხუნა, მიდგარენს ოხუ ასე. ორენია, უკულია თქვანს კოჩ ევროპაშა მიშმურ საქორთუო. ნუ, განაცხადის ორთ ასე, მიშურსო, ვემშურსო, მარა ოკითხუნა: თქვან ტერიტორიას მუ ნინეფ რე, მუჭო რე თე ნინეფიშ თხილუაშ პოლიტიკა, მუნერ რე? თქვან აზრით, მუს ურაგად საქორთუო? საქორთუო ურაგად ნამდა ჩქიმ ტერიტორიას 300 სკოლა რე, სახელმწიფო სკოლა. 300 სკოლა რე, აფხაზურ, რუსულ, თურქულ, სხვადასხვა ნინაშა. ჩქი ვორთუთია იფრეს, მუთ საჭირო ენი იფრეს ვორთუთია, ქორთ ჭარუნს. ოდო სამარგალოში კოჩ ვარე უთუნი მორაგადე. პუტინ აღიარებული აფხაზეთ, თანა ჩქი მიმორჩქუნა მიდგარენიშ ტერიტორია რე და მიდგარენიშ. ანუ ქორთუშ რე დო ქორთუსა დინაფირი, ვარა ჩქი ვამაფუნა დინაფირი, ქორთუსა დინაფირი. ნუ რა, გიმოჩამილია, გიმოჩამილი, ქორთუსა გიმოჩამილი დო მუ რე უკული? ნუ, ასე ევროპაშა მიშმურთი, მუ რე უკული? ასე მიშმურთო, მიშმურთო, მუ რე უკული? თავარ მუ რე აქ, თავარ რე, ჩქი ასე თაქ მორთი ჯე, ხო, სკოლა მოკონა. ხო, სკოლა მოკონა ჩქი. ნუ, თავარ რე. მარა ჩქი კათას ქუოკითხუთო, კათას მუ ოკო? მუშენ ვეიაუნუ კათა ათე თემატიკას, მარგალურ თემატიკას? მარგალურ თემატიკას მუშენ ვეიაუნუ კათა, ჩქიმ აზრი, თქვან აზრი? ჩქი ხაიხის, კათას ვოკითხუთო, თქვან პრობლემა მუ რე? ანუ ჩქინ პრობლემა მუ რე, არძოშ ართოიან პრობლემა მუ რე, სახელმწიფოშ პრობლემა მუ რე, მთელი ქიანაშ პრობლემა მუ რე. ჩქი ვფიქრენ ნამდა ათენა სოდგარენ შხვაშო კეთებირე და მენა თეჯგუა რე ასე, სკან ჸვანას სი თასე, სი ხაჩქე, ს ლაიტ ტახე დო შხვას ჩე უკვე ღუმდელებია. ათეჯგუა მუდგარენ გაუგებარ, ვაგაგინე თან სოურე მოურსინ ფერ მუდგარენ სისტემა რე აკონწყი, სოდეთ ჩქი დინუთ დო თეს ვორწყეთ. ვორწყეთ, მარა მუ მოხვარნა, ის ვეფშიბუთი. ჩქი იფშიბუთ, ნამდა ჩქი ვორეთია, მუჯოხო, თის ჯგირ ქორთუე, ჯგირ ქართველი ვორეთია, პოლიტიკურო ვორეთია, უკვე ხოლო მინ პოლიტიკურო ვორეთია, მინ მუდგარენ დო არძოს მუშობურა თეორია უღუ. მუშობურა თეორია უღუ, მი ვორეთ, მუ ვორეთი დო მეურს წანე, წანე მეურს დო თა ჩქი მოკორდუნა. ფიქრენქ მა, თაშ მორჩქ, ნამდა ჩქი ათე ულირ წანე ჩქი მოკორდუნა, ამაძინუნა. ოდო 32 წანა, ათე დემოკრატია მუშო მოკოდეს, ჩქი ვამარგებეს და? დემოკრატია, თქვა ფიქრენთ და, ქორთუშო რე, აფხაზაშო რე, მიდგარენებშო რე თე დემოკრატია, ათე სისტემა, სახელმწიფო სისტემა. სახელმწიფო ვარე საქართველო, საქართველო რე სახელმწიფოშ ჯოხო. ჩქინ სახელმწიფოს ჯოხო რე საქართველო, მარა ჩქი ვაორეთ ქართველები, ქორთუები, მუშენდა ჩქი ვამჩინებულენა, ჩქი ვაღიარათ ნამდა ჩქი ვორეთ საქორთუოშ მოქალაქეებ დო მუდგარენი, ჩქი ოკო ვორდათ თე სისტემაში, თე პოლიტიკურ ერთეულიშ თანაბარ, თანასწორუფლებიან წევრი. ასე ჩქი ვაორეთი-და ქორთუებ, მუნარო ვორეთ? ქორთუებ საერთოდ ვაორეთ, მაგალითად. ქართველები მუჭო ვორეთ, ჩქი ვაბჩინებულენა და ჩქი ვორეთ მუდგარენ, ვითომ და ჩქინ მუდა რენია ათე საქართველო, ათე საქორთუო, ენია, ჩქი ვორეთია ათეში სამარსებელი მარგალი. ჩქი ვაორდით რო საქორთუო ვეუაფუ, თაშ მორჩქუნა ჩქი. თაშ მორჩქუნა ჩქი, მარა ათე საქართველო ჩქი ვაორეთინ, თე მუჭო მაღოლე, ჩქინ ეკნანწყუა ქორე თე ქიანა დო მაგალითად, მა მუთუნს ვამოკითხუნა, მაგალითად, მა, თქვა ვამიჩქ, მარა მა ვამოკითხუნა, მაგალითო, პოლიტიკურ სისტემა მუნერი იუას, ეკონომიკურ პოლიტიკა მუნერი იუასი დო შხვადოშხვა კანონებ მუნერი იუასი, მა მაგალითო ვამოკითხუნა. მა ვამოკითხუნა დო თქვა გოკითხუნა-და, ქუგარაგადენა ალბათ, მუჭო მოხვად ნამდა ათე სახელმწიფო ჩქი ვაორეთ. მუშ ერთგულეფ რეთ თქვა, ქუგარაგადენა-და, მუშ ერთგულეფ რეთ? ჩქი ვაორეთია სეპარატისტები და სეპარატისტებ, მუდგარენ კოჩ ენგორაგუანა თქვა დუდიშ გამართლებაში მუდას. დუდიშ გამართლებაშ მუდას ენმორაგუანა ჩქი ქორთუებ, ქართულ იდეოლოგია, ნამდა ჩქი ოკო ვამტკიცათ, ჩქი ვაორეთ სეპარატისტები. თე ამტკიცებელიო გინირთუ-და, ესე იგი ქუოფეთ ჩქი სეპარატისტები. ვაორდათინ, ესე იგი უკვე ვეუაფუ თე მუდა. მუშენ ვეჩიებნა, მაგალითო, იმერელებ სეპარატისტებ ხო ვარენანია, ვარა გურულებ სეპარატისტებ ვარენანია, ვარა კახელებ? ხო იშენ-იშენ მარგალი, თქვა მუშე მოურს ე ჩიება. ის სეპარატისტებ ვაორეთია დო უმტკიცენთ მიდგარენს. მიდგარენს უმტკიცენთ ჩქი ასე? მე აი ჩქინცალ მოქალაქე რე ასე მიდგარენ, მუდათ ვეფჩიებუქ მა, ოლანძღარო. მიდგარენ ჯოხო, მოქალაქე რე, ვამჩქუნა მი რე, აი. სოდგარე მინ გვერდიშე, უმოსის მუშ მუდა, Facebook ტყურა-ტყურა კეთებული დო კოცო უშნა, კოჩ რენო, ოსურ რენო, მი რენო ვამჩქუნა ჩქი, მუდგარენ ჭარუნს იკო დო ათე მუდან და ჩქი თასუნთ ათე მუდა, შხვაშ ნაწამალიას, შხვაშ ნაწამალიას ჩქი ვთასუნთ, უგვილ თაქ დო მუშიჯოხო, უმტკიცენთ მიდგარენს, ნამდა ჩქი ვაორეთ სეპარატისტები. კოჩის უმტკიცენთ ჩქი, სახელმწიფოს ვამათ დაუმტკიცებე, მუშენდა სახელმწიფო მუ მორჩქუნა ჩქი, ქორთუს, ქორთუეფიშ რე სახელმწიფო, ჩქინ ვარენ, ქორთუეფიშ რე დო ჩქი ვორეთ ათაქ ქორთუეფიშ ანუ ეთნოსიშ მუდგარენ მეძინე ეთნოს, ეთნოს ხოლო ვაორეთი, მუდგარენ, ვამარაგადენა მუ ვორეთი, ართიანს ქუბრაგადუთ ეს, მარა ასე ქორთქ ქუმულს-ი ვამარაგადენა ჩქი. მარგალებ ვორეთ, პატო, მარგალებ ვორეთი, ენა ვარე აზრი, ჩქი მარგალებ ვორეთია თქუე, ჩქი ქორთუებ ვაორეთია, თინა ოკო თქუე, ვარა ჩქი მარგალებ ვორეთია ვა, ენა ირკოს უჩქ, მაგალითო. ონდო ათეს ჩქი ვემიფთხინთ კანონს ენოჭარუას. მუჟან, ვარენო, ჩქი კანონს მიფთხინთ ენოჭარუას, ნამდა ჩქი ვორეთ მარგალეფი, ეთიმწკუმა რე პრობლემა. ეთიმწკუმა ჩქი სეპარატისტო გიშმურთ. სეპარატისტო გიშმურთ დო, მარა აქ მუ რე ასე პრობლემა, მაგალითო, ჩქი ენა სახელმწიფოწკუმა მიღუდან, სახელმწიფოწკუმა დო, მაგალითო, პროკურატურაწკუმა ვარა სასამართლოს რდას თენა ონირზებელი დო ჩქი მიმტკიცენდან თეს, ბრალდება რდას მუდგარენ პროკურორიშ, ნამდა ათე კოჩ ვარ ათე ჯგუფ რე სეპარატისტები, ათე მუდა ოკო არსებენდას, მუდგარენ დოკუმენტურ მასალა, იურიდიულ მასალა ოკო არსებენდას, ნამდა ნამდგარენ კათა, გრუპა რე სეპარატისტებ დო ათე სეპარატიზმიშ მუდგარენ ოკო იძირედას ფაქტები. გამოძიება ოკო დიჭყას, მიდგარენ მიშეღას ოკო თენა პოლიციაში, პროკურატურაში დო გამოძიებას იჭყანა დო მეურს უკვე სასამართლო დო ეთე ჩქი მიმტკიცენა, მაგალითო, მა მიმტკიცენა, ნამდა სეპარატისტ რექია სი. სახელმწიფო მონირზ მა, იურიდიულო მონირზ სახელმწიფო, სი რექია სეპარატისტ. ოდო მა ოკო დუმტკიცე, ნამდა მა სეპარატისტ ვა ჯოხ, ვარა იურიდიულ ტერმინ ვარე თენა. იურიდიულ ტერმინ ვარე თენა, ვარსებენს კანონს სეპარატისტ, ზოგად შხვანერ მუდა უღ თეს, ფორმულირება. ფორმულირება შხვანერ უღ ეს, ტერიტორიული მთლიანობის დარღვევა დო მუდგარენ, ათეცალ მუდგარენშა შილებე მუდგარენ იუას გამოძიება დო მუდა, ვარა კოჩიშ ნარაგადიშენ სეპარატიზმიშ მუხლი ვარსებენს კანონს, ეს იუა ვენოჭარე. ანუ იურიდიულ ფორმულირება, ასე პროკურორ, სი სეპარატისტ რექია, შეიძლება ქუჩაში კოჩი თქუას, ვარა პროკურორს ხო ვარაგადე ჩქინდა სეპარატისტია, ის ოკო მა თქუას, ნამდა სი ათე კანონიშ ათე მუხლი გაფ დარღვეული, ოდო ათეს ჯოხო მუდგარენ, მუდგარენ ნორმა რე თენა დო ათე გურშე სი არღვიენ კანონსია, მიწუას. სი სეპარატისტ რექია, ენა რე შეფასებითი ელემენტი, ენა კოჩიშ მუდგარენ ოლანძღარ ტერმინო გიმირინუა, მარა ენა იურიდიულ ტერმინო ვარსებენს, თეჯგურა სეპარატისტ. ზოგად განმარტება რე, მუდგარე მოქმედება რე, მარა იურიდიული განმარტება ვარ, ენა პოლიტიკურ შეფასებაშ ელემენტ რე. მარა სეპარატისტიშ ამბე იშენ ქოფე, თეშ ჩიება ქემორთ-და. სეპარატიზმი, მაგალითო, მუ რე ასე სეპარატიზმი? ასე სამარგალოშ ავტონომია სეპარატიზმ რენო? მაგალითო, ასე მა, მუჟამ ვარა, მოქმედება ვამიღუ. მა ასე შემლებე ნებისმიერ მუდგარენ ვთქუე, განცხადება ვაკეთე და ეშ უფლება მიღუ მა. კანონით მიღუ მა უფლება, ნებისმიერ განცხადება ვაკეთე, ონდო თე განცხადებას ვამოუნს მუდგარენ არეულობა დო მუდგარენ გლახა ამბე და ენა უბრალოდ განცხადება რე და გეთუ სეგ უკვე. მუ რე, მა ასე ქოფთქვი, მოკო სამარგალოშ დამოუკიდებლობა. მუ რე უკული? თქვა მუთუნ პრეტენზია ქოიღუნა-და, მეზოჯით ბატონ პროკურორშა დო დოჭარით განცხადება თქვა, დო თქვა ვაგოკონა მეულა-და, განცხადება დოჭარით თქვა დო გეგნომჯღონით დო მა ჩქიმ ხეთ იბღა განცხადებას. მიდა მოშკურინუ, მა მიჯოხო თის, ხობა დავითაში. მუდა ვა შეიღანქია განცხადებასია პროკურატურაშა, ვადო. ეზეთ მა ვუწი. ანუ, ონდო მუჟამს ვარენო, ათე არგო მუდე, ათეცალ ბრალდება მოლურსინ, თეს ვამოუნს მუთუნ, მუშენდა ნამთინ სოთინიშ მაულარო არე. ოდო მუ ოკო ჭარას ასე, მაგალითო, კოჩი განცხადებას, მუ ოკო ჭარას? ღვინჯილია მუდას თხულენსია, სამეგრელოშ დამოუკიდებლობა. უკულ მუ რე? ათე დამოუკიდებლობა ართ სიტყვა რე, მარა თქვა მუს გებულენთინ, მა ხო ვამიგ. მარა თქვა ხო ვაიკითხირნა ჩქიმდა, მა მუს ვფიქრენქინ. თქვა აზრეფ გაფნა მობუნაფილ დამოუკიდებლობაშ, ასე ვთქვათ, ის ფიქრენდ ა მა ვამჩქუდ მუს იფჩიებუდ. მა ვამჩქუდ მუს იფჩიებუდ და ათნა თურმე, ათნა ოფენია ვა, და თაშ რენა თქვან აზრეფ. მა ვთქვი დამოუკიდებლობა, მუ რე უკული? გაგრძელება მუ რე? თქვან მეძინელი მუ რე დო ჩქიმ განმარტება მუ რე? მა განმარტება ვამთქუალ. განმარტება ვამთქუალ მა, მუს ნიშნენს დამოუკიდებლობა. ანუ, ესე იგი, სამარგალოში დამოუკიდებლობა გლახა ამბე რე, დო სამარგალო ოკო რდას დამოკიდებული, თენა ოკო რდასო? თაშ ოკო ვთქუეო მა, მაგალითო, ჩქი ოკო ვორდათ დამოკიდებულია? მიშე, მუშე? მუ სიტყვა რე თნა? ესე იგი, მა იფჩიებუქ თნა გლახა რე დო თქვა იჩიებუთ თნა ჯგირ რენო? დამოკიდებული ოკო რდასო სამარგალო? ა თვითმმართველობა მუ რენია ვა? აბა სამარგალოშ ავტონომია ვეშილებე, თიმწკუმა აჭარაშ ავტონომია მუშენ შილებე? აჭარაშ ავტონომიაშ უმოს ავტონომია მუშენ ოკო უღუდას აფხაზას? ესე იგი, აფხაზაშო შილებე, აფხაზაშო ხოლო ვარინ, აფსუაშო. აფსუაშო ხოლო, აი, ეს აფსუაშო შილებე ავტონომია. აჭარაშო, ვამიჩქ მი რენ, თიშო, თინეფშო შილებე ავტონომია. ოსეფშო ავტონომია შილებე დო მარგალეფშო ვეშილებე. იშენ ისე მარგალეფშო მუშენ ვეშილებე? მუშენდა მარგალეფ ქართველები არიანო, თქუანს ქორთუ. ანუ ქორთუ მირაგადნა ჩქი, ნამდა თქვა ვა მარგალეფ ეთნოს ვარეთია, ვარეთია, ქორთუეფ, ჩქინდე რეთია თქვა გიშულირი. აფხაზაშა ჩქი მუჟამს ვიჩიებუთ, ქართველეფ ვორეთია, ქორთუეფ ვორეთია, ბიჭო, ხო ათე მუდა, მუდგარენს კოჩი იგონენს და უკვე ათეს ეთმებორჯებ ირკოჩი. ქართველეფ რენია შხვა, ქორთუეფ შხვა. ჩქი ვამღუნა შეთანხმება, პოლიტიკურ შეთანხმება ვამღუნა ჩქი იურიდიულო გაფორმებული, ნამდა ჩქი ვორეთ მუდგარენ ათეცალ ჯოხოთ. ქორთუეფ რენანო, ქართველეფ რენანო, მარა ასე მუშ რაგად რე, მა მოკო. ჩქი მირაგადნა, თქვა რეთია ქართველეფ, ქორთუეფ მირაგადნა, მარა ესე იგი ჩქი მოქალაქეეფ ვავორეთ, პოლიტიკურო ვაოფეთ ჩქი მუდე, ქორთუეფი, ქართველეფი. ჩქი პოლიტიკურო ქართველეფ ქოვორეთ-და, იწკმა პოლიტიკურო აფსუა ხოლო ქართველ ოკო რდას, სომეხ ხოლო ქართველ ოკო რდას, აზერბაიჯანელი ხოლო ქართველ ოკო რდას, რუს ხოლო ქართველ ოკო რდას, საქორთუოშ მოქალაქე ქორე-და. პოლიტიკურ ტერმინ თენა ქორე-და, იწკმა არძო ოკო ვორდათ ქართველეფ, მუჭოთ ფრანგეფ ფრანგეფ რენან თეშ. მარა ჩქი მირაგადნა, თქვა რეთია ქართველეფ დო ინა აფსუა რე, ინა შხვა რენია, სომეხ შხვა რენია, ინა შხვა რენია, ესე იგი პოლიტიკურ ტერმინ ვაოფე ენა. ჩქი პოლიტიკურო ვაოფეთ ქართველეფ, ჩქი მაქორთუენა, ძალით მაქორთუენა. ჩქინდა ხო ვაუკითხირ მითინს, მუთ ენგოჭარათ, მაგალითო, ნუ, პასპორტის ვარე, მარა შხვა დოკუმენტეფ რე, მუდგარენეფ რე, ეთექ მარგალო ქენმოჭარანა დო ვარ, მაგალითო, ხო ვარა თეჯგუა მუდგარენ. რუსეთის რე, მაგალითო, რუსეთის ენმაჭარანა მუდე, ქოთქუანქინ, ანუ, სოდეთ კოც უღუ უფლება, აი, სოდეთ კოც უღუ უფლება დუდ ენაჭარას მარგალო, ენმაჭარანა მუდა მარგალო. რუსეთის მუდა რე, ხო, ეჭარუა რე, მახორუ კათაშ ეჭარუა რე, თექ ენმაჭარანს კათა, მა მარგალი ვორექ დო ენმაჭარანა, მუდა, ოფიციალურ სახელმწიფო მუდე, წარმომადგენელი. მაგალითო, აფხაზეთის ხოლო ენმიჭარანა, მარგალი ვორექია დო ენუჭარანა დო მუდგარენ რაოდენობა რე. გაუღას მნიშვნელობა, კანონიერ რენო, უკანონო რენო, ეშა ვა რე საქმე. აქ რე, სოდეთ ვარენო კოს შესაძლებლობა, უფლება, თქუას, ნამდა მა ვორექია მარგალია, ასე ენუჭარანას ეს. მარა ჩქი ეცალი მუდა ხო ვამღუნა შესაძლებლობა, ანუ ჩქი ქორთუეფ, ანუ ეთნიკურ ჯგუფ, ჩქი პოლიტიკურ მუდა ვამღუნა, პოლიტიკურ მუდა, მუჯოხოთ ის, საქართველოს გუმა საქმე. ჩქი მიღუნა ართ ეთნიკურ ჯგუფ რე დო ათე ეთნიკურ ჯგუფ, მუჯოხო, მუჭო ოკო, თეში მოჭარაფუანა ჩქი მუდას. თქვა ათაშ რეთია ვა დო გეთუ. მუჟამ კანკალეში რე მუდგარენ, მინ საიტეფ რე, მინ მუდგარენეფ რე დო, ადამიანის უფლებებია თქუანა, ექ ვოკითხი ბინჩა, მეგრელებზე თუ ვრცელდება ადამიანის უფლებები, ანუ ოდო პასუხ მუ რე, ხო სხვა ვა მრაგადნა, რა, მეგრელები ქართველები არ არიანო? ანუ ესე იგი მა ქართველი ვორექ და უფლება ვანობღვე მა, ესე იგი მუდგას მიწინათ, ენა ოკო ვაკეთე მა. ესე იგი მა ჩქინ მუდა ვანობღვე, მუჯოხო თი, მუდა, თუ უფლება ვანობღვე მა, მეჭარილ ვოფექ მა ქორთუშა დო, ესე იგი, მუდა ვორექ მა, მუდგარე მონაძინა, მა, ლებიას მუდას მეუძინანა, ჯიმუ დო მუდას, სუნე, ისინ თიჯგუა მუდგარენ ვორეთ ჩქი, უუფლებო ეთნოს. მარა ათენა ქოხვარუნო მუთუნ მუდას სახელმწიფოს? მაგალითო, ჩქი ვორეთ ქორთუეფ, გეგნიბრთით და თეთ მუ მიაძინუ ქორთუს? ქორთუს просто მუდა ქომა ქამიოლი просто მუ მიაძინუ ქორთუს ჩქინ ქორთუობათ? მუთუნ ვა. ჩქი საქორთუოშ პატრიოტეფ ქუორეთ და, მარა საქორთუო ვა რე დო ჩქი მუშ პატრიოტეფ ვორეთ? ჩქი ათე საქორთუოს მითინ ვაორეთ. ჩქი ართიანს ვაღორენთ, თუ ვარ, ქორთუს ვაღორენთ, მარა ქორთ მის აღორენს? ქორთ ევროპას ურაგად, ვარენია მარგალეფ, ენეფ ქორთუეფ რენანია. ჰოდო ვაფ თენა და მორთ იჯე ხოლო პრობლემა ჩქინო, ანუ ჩქინ ქორთუობა ჩქინო ვა რე პრობლემა. ჩქი ქორთუეფ ქუორეთ და მოყვანა ის გუმო, და მუშა მოყვანა, დინა რინა თაშ ქორე და, სეპარატისტეფ ვორეთია. ისაკ ჟვანია ვარდუო სეპარატისტ? ხომ არძოს უჩქუ, ნამდა ისაკ ჟვანია რდუ სეპარატისტი დო ენა ასე ამდღა რე, ჩქი ვჩიებუთ მუდგარენს, მარა ართ წანაშ უკახალე მი გაბედუდ, მუჯოხო თის, ისაკ ჟვანიაში ჯგირიშ რაგადი. ოდო მუშენ? ხვეს არძოს უჩქ, ნა ირდიხა ჭარ სეპარატისტი, მიდა ხოლო იჩიებეს, მორთ იჯე ხოლო ზვიად გამსახურდია და ტარიელ ფუტკარაძეს ლანძღუნთინ, ტარიელ ფუტკარაძე ზვიადის ვარდუო? ზვიადიში პრეფექტ ვარდუო? ჭარუნს მუშ წიგნის რდუო მუდგარენს, ჭარუნს გამსახურდია, მე კითხულენს, მიდა მანანა არჩვაძე, სეპარატისტი ისაკ ჟვანიაო. ანუ ქოფე სეპარატისტები სამარგალოს. დღას, დღას ვარდუა მარგალეფს სეპარატისტეფ, მუჭო ვაორდით მო ჩქი? აბა მი ვორდით ჩქი? ქორთუშო ხომ ქვორდით ჩქი სეპარატისტეფ. აბა სამარგალოში პოლიტიკურ სტატუს მუ რე აბა? ისაკ ჟვანიას ყოლიო სამარგალოში ავტონომია ოკო ჯიბუშენ ხვეს. ანუ პრობლემა ეთმერჩქინდუ დო გორხვეს ეშო. პრობლემაშახ ქიმერთუ უკვე, დუდშე გაზეთი, მუდგარენ, წიგნები ჭარუა, მუდგარენ ვარ პრობლემა, მარა მუჟამ ავტონომიაშე კიდეს ჩიება, გორხვეს, მუშენდა პრობლემათ გინირთ. ანუ ქორთუშო მუთ პრობლემა რე, ხვალე ქორთ ვა რე, ქორთ, რუს ართო რენა. ამდღა ხოლო ქიდეგურით თქვა ასე, ჩქინ მთავრობა მუ რე, ჩქინ ქორთული ოცნება, ენა აი შახი ვარ, ასე ამდღა ქორთული ოცნება რუსული ოცნება რე. თქვა მუთუნ მუდას ვარწყეთო, მუჯოხო, ქორთ ცაიკი რე და რუს ცაიკი რენო? რუს ვარდუკო, ქორთ სოვრე ერჩქინდუ და? ქორთ მუდა სი რდუ, მუ ჯოხო, ირანიშ მუდა, ქვეშემდგომ. მინ ირანიში, მინ თურქიში, მინ არაბიში რდუ, ქო სოვრე მიში რდუ. გეორგიევსკი ტრაქტატით გინირთ საქორთუო, გეორგიევსკი ტრაქტატით. თეურეშე იჭყაფუ ქორთულ-რუსული ალიანსი, პოლიტიკურ ალიანსი. ოდო ვარდუ გაზენა კინ სეპარატიზმის. ისაკ ჟვანია ქოფე ესე იგი სეპარატისტ. აი, ენა თინეფიშ ნარაგადით. დო მუჭოთ მიჩქუნა თი იდეოლოგია მუჭოთ რდუ. ასე ბრელი თქუანს, ჯოხონია, პატრიოტი რდუა. პატრიოტ ქორდუ და მუშენ ვა რე ჩინებული ამდღა? ისაკ ჟვანიაში ბიუსტ მუშენ ვა რე ზუგიდის დო სამარგალოს დო ისაკ ჟვანიაში ქუჩაში ჯოხო ვა რე დო მუთუნ ვა რე, თეშ დღალეფი ვა რე დო თეშ მუთუნ მუდა ვა რე. გოშინა, შინა ვარე, ი კოჩ მარგალურიშ გუშენ რხვეს დო ჩქი, მუთა ჯოხო ის, მიდგარენ ჩქინ ისტორიას მილანძღუნა, ოდო ჩქი ველურეთ მიდგარენეფს. მარა ველურეთ, მარა თეთ მუ, ჩქინო მუ იუ თე, საქორთუოშო მუ იუ, ჩქინ ქორთუობად, ქორთუს მუ მიაძინ მაგ? აფხაზეთ დინუდუნ, მიჯოხო, ქართიშ ეჭოფუას ვაუჯგუდუო სოხუმიშ ეჭოფუა? ზვიად ვარ, სოხუმ მიღვარდესკო ვაუჯგუდუო? ნამ ნოჯგვე, მარგალურ სეპარატიზმ ნოჯგვე დო ვარ აბსტრაქტული მუდგარენ მოგონილ პატრიოტიზმი? ანუ ღორონთ ხოლო ვაპატიენს ათეცალი, მუდა, ჩილათას, მუჟამ ვარენო ეთნოს მუშ, მუდა, ჯინჯის ჭკირუნს, მუშ ჯინჯის კვათუნს. ოდო ხუმუ თე, მუდა, ჯა ხუმუ კვათილი ჯინჯი. აშ რე კათა ხოლო, ეთნოს ხოლო თაშ რე. ჩქინ მიზანო გორდუკო სოხუმიშ ეჭოფუა, ჩქი მუ საქმე მიღუნა ქართის? ათეთ ხო ვორეთ ჩქი ღორებული ქორთუში პატრიოტობა. მა მუშენ მიჭყას ასე მუდაშე ჩიება, პუტინიშ განცხადებაში. პუტინ მიოხვამა აფხაზას, მიოხვამა, მურთიჯოხო, ჩხორომეს. ჩქინ ოდაბადე ჩქინდა მიდაღალირ რე, ჩქი გინორალ ვორეთ დო ჩქი ქორთუში პატრიოტეფ ვორეთ დო ვორეთ გოჭყოლადირ, მა. ათენა ხო ვარე და გენოდვალირ ჩქინდა, ათე, მუდა, ხო ვარე, ჩილათა ჩქინდა ენოდვალირ. ჩქი ფიქრენთ, ნამდა საქორთუოში პატრიოტეფ ვორეთ დო მიდგარენ მოლაფინუანა, მიდგარენ მოკეთებაფუანა მტერიშ საქმეს. ჩილათა, სოვრე იჭყაფუ ჩილათა, სოვრეში? ამდღანერ დღა გასაგებ რე, მარა თე ამდღანერ დღა მუდგარენიშ ნახასა ვარენო, თე ასე ფარ რენ, თე სოვრე მორთ? ამდღანერ დღას სკოლა მოკონა. სკოლა ვამოკონა, ჩქი კათას ოკო ბკითხათ. კათას ოკო ბკითხათ, მუ რე ჩქინ პრობლემა. ჩქინ პრობლემა რე ტერიტორიული მთლიანობა, ტერიტორიული. ქორთუშო ვარ, მა, ენა ჩქინ ოდაბადე რე. ქორთუშო ენა იჯდოვი წანას დინაფილი აფუ დო მაჟია იჯდოვი წანას მუნეფ მილიარდეფს ხომ ჭკომუნა, თენეფ მილიარდეფს ჭკომუნა. ირ წანა ჭკომუნა. 15 მილიარდი სახელმწიფო ბიუჯეტ რე დო ზუგდიდიშ ბიუჯეტ რე 40 მილიონ. ასე ჭკომუნა, ათე ღეჯეფ. ოდო ჩქი ასე ათენეფიშ მუდეფ ვორეთ დო ერთგულეფ. ჩქი, მუდა, ერთგულეფ ვორეთო ღარიბაშვილიშ, ივანიშვილიშ, სააკაშვილიშ, მურთიჯოხო, შევარდნაძე, ჯავაია, მიშ ერთგულეფ ვორეთ? ნამ საქორთუოშ, მუშ საქორთუოშ ერთგულეფ ვორეთ ჩქი? მუშ, სო, მიშ? ჩქი სო ვორეთ თაქ? ათე მუდას, აბსტრაქტული მუდგარენ ფილოსოფიას ჩქი დინაფილ ვორეთ, გვალო ქემშაბდინით ჩქი დო ჩქინ დინაფა სოვრე მოურს? ათნა სო, მიქ ენომდვეს ჩქი ათე ტყურა პატრიოტიზმი? მუჟამ ვარენო კოჩ მუშ დუს ვათხილანს, მუშ ხორუას ვათხილანს დო მეურს, მუჯოხო თის, ქართიშა. ქართის ეჭოფუნა თენეფ. გაჭოფეს ხომ ქართი. ქართუს მუშ მუდეფ უღუნ, გოი, მაჭკომალეფ დო მაშუმალეფ. მუშო ოკო ქართის მარგალეფ? ქართის ოკო მარგალეფიშ ტერიტორია, ტერიტორიაშ რესურსი. სამარგალოს მილიარდები მიკმურს დო ჩქი, მურთიჯოხო, მუდა ვამიღუნა, წიგნიშო ვაუღ. კათა ჭარუნს ხომ ასე წიგნის, მუსმა კოჩ, წვალენს, წიგნის ჭარუნს დო, მურთიჯოხო, მუდა ვაუღ, ათე ქარღადის გიობეშტას მუდგარენი, თეშ ფარა ვაუღ, საშუალება ვაუღ დო ექიანად მილიარდეფ მეურს, კოს ვაუჩქ მუშა. სო რე, მუდა, ზუგდიდიშ სტადიონ? მილიონეფ ოჭკომეს, კოჩ ვარ, ეს ვაკითხულენს. სტადიონ მედინ ზუგდიდის. ჯვეშ სტადიონიშ ტერიტორია მიდაღალირ რე ჩქინდა, ეს ვაკითხულენს მითინ. თეატრი, მუდა, გვაკეთესკო ჟირანთაზეი წანას დო სო რე? ასე ჟირანთაზე იჯდუჟირ წანა რე დო ეცალი მუდგარენეფ, მუდეფ რე ანთასობით, მუჯოხო, ასე წანე, თე იჯდოვი წანას, მუდა, მილიარდ რე ჭკომილ დო ჩქინო მუთუ ვარე, დო ექიანა მუთუ ვარე და მუშო მოკონა? ხო, მუდგარენ ოკო, მაგალითო, ასე მოლართას მტერქი, მა მუ ოკო ფთხილუე? ქომწი მა, მუ მიღ მა ოთხილარ, მუ ოკო ფთხილუე მა? ათის რე მაინც ჩიუქ, ნამდა ათე პოლიტიკურ სისტემა რე ტყურაია სისტემა რე და თენა მითინშო ვარე მოხუჯურ. მოხუჯურ რე ხვალე მიდგა მინოხე ათეს დო ფარას ჭკომუნსი, თინეფშო რე მოხუჯურ. ოდო ჩქი მორაგადაფუანა, მურთიჯოხო, ვარეთია, ჩქი სეპარატისტეფ ვავორეთია. სეპარატისტეფ ვავორეთ ვარ, ჩქი მი ვორეთ, თენა ოკო ბთქუათ დო სეპარატისტო მორწყენანო, ვამორწყენანო, მუ ჩქინ საქმე რე? ჩქი ვორეთ მარგალეფ, ჩქინ ოდაბადეს ჯოხო სამარგალო, თეს უღუდ პოლიტიკურ სტატუს. პოლიტიკურ სტატუს უღუდ, დადიანეფიშ დოხორე ვარე თენა, თენა რე სამარგალოშ სამთავროშ რეზიდენცია, ამდღანერ, მუდა, ფთქვათ, სამარგალოშ პრეზიდენტიშ რეზიდენცია არის ასე დადიანეფიშ მუდა იჯოხონა, ჩქი მუზეუმი. ათა რე ჩქინ ისტორია. ოდო ჩქი, მუდა, ვამკონანი ავტონომია, ავტონომია ვაკო და იწკმა ქიმურენ ტრაქტორ დო აკარხ თე, მუდა, მურთ ჯოხო, მუზეუმ დო აკეთ მუდგარენ, სარკეშ მუზეუმ დო ეთე მუდე, მურთ ჯოხო, მუჯე მუჯოხო ეს, სენ დო ჭირქა გიადი დო ანა მუდა რენ, ჩო, მუ ჯოხო, მუზეუმ. მუზეუმ ვარ, ენა რე ჩქინ ისტორია, ანა რე ჩქინ პოლიტიკურ მემკვიდრეობა. ჩქი ქორთუეფ ქორეთ და კოლხეფ მი რენა იმწკმა? კოლხეფ ესე იგი აფსუა გიშმურს დო ასე ჩქი მუს ვორთუთი, ვაგვერუზო თქვა. ჩქი ვოდინუანთ ჩქინ ოდაბადეს, პოლიტიკურ მემკვიდრეობას, პოლიტიკურ ისტორიას დო ათენა გიოსქიდუ აფსუას, აფსუას გიოსქიდუ კოლხეთ. კოლხეთ გიოსქიდუ აფსუას დო ათეცალი, მუდა, მუჭო მომიჸონეს ჩქი ათე დღაშა ნამდა ჩქი დუს ვაუპირუთ, ბოი, დო მურთ ჯოხო, მუ უსაქმურ თემეფ მიჭირა ჩქი, მუდგარე. იფრელი უსაქმური, ანა სოდგა, მუდა, ტელევიზორს ასე შურო ვეჯინე. ტელევიზორ, კოჩ, მუჭო გიღუდას ჸუდეს ტელევიზორ? ტელევიზორს, ამდღა ქორთულ ტელევიზიას უჯინენ თი კოჩ დონწყილ ვარენ, მუდა, ვახვარენს ექიმი. ათე ინფორმაციას, ათე სერიალეფს უჯინენ თი კოჩის, მუდა, თუნდ დოქტორ ვახვარ, თე მუდა. ანა მუჭო ოკო უჯინედე, კოჩ? მუშენ ოკო მიკვირდან ჩქი ათეცალი დღას ვორეთი? მა მუშა გადრე მოკო ბოლო-ბოლო, კათას ვოკითხოთ, ჩქი მუ მოკონა. კათას ოკო ტერიტორიაშ დორთინაფა, ეკონომიკა, პოლიტიკურ სისტემა. ოდო უკულ მოურს ნინაშ ამბე. ათენა კომპლექს რე, კომპლექს. ოდო ათენა იკეთებაფუა მარგალურ ნინათ. მარგალურ ნინათ ვორეთ ჩქი მარგალეფ, მარგალურ ნინათ ჩქი ვორეთ სამარგალოშ პოლიტიკურ მემკვიდრეეფ დო ჩქი ოკო მიშებღათ ათე ახალ იდეა, ათე ახალ იდეა ოკო რდას ახალ შესაძლებლობა, ანუ სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ აღდგენა. ჩქი აფხაზას ურაგადუთ ნამდა გვალას აშ ვარე საქმე. აფხაზაშა ორაგადე რე ნამდა ჩქი მარგალეფ ოკო ენოფრთათ ჩქინ ოდაბადეშა. ათენა პრობლემა რე, ჩქინ პრობლემა. ჩქი ჩილათირ შარათ მეპუნთ დო მუდგარენ, მურთ ჯოხო, ბოი. მა ვამოკო, მუდა, მურთ ჯოხო, მითინიშ, მუდა ფთქუე, მარა ჩქი უსაქმურო თემეფ მიჭირა დო უსაქმურო მუდეფ მიღუნა, დღალეფ. დღალეფ, მუდგარენ. ოდო ათე დღალეფშენ ცალკე იჸუაფ ჩიება, ცალკე ხოლო ფთქუანქ მა. ათე 29 მესის მიშეღუ, მუშენ მიშეღეს? ათი გუშენ მიშეღეს ნამდა ჩქი გომიჭყოლიდუან აფხაზეთი, სამარგალოშ პოლიტიკურ მემკვიდრეობა დო ათე პრობლემა მინწყასი, ათეშო რე თაქ მიშახუნაფილ სახალხო მოძრაობა სამეგრელო ალექსანდრე ჭაჭიაში. პუტინიშ ორდენოსან, პუტინიშ ორდენოსან კოჩი რე სამარგალოშ მოდუდე. ჩქინ მაჭყვადალიშ ორდენოსან რე ჭაჭია დო გიმე-გიმე უკული, გიმე-გიმე, გიმე-გიმე. დო ჩქი 2022 წანა რე დო 20 წანა რე ორგანიზაცია არსებენს დო ართ პროტესტულია, საპროტესტო აქცია ვაუკეთებ. ესე იგი პრობლემას ვარწყენა, ხო? პრობლემა ვაფ ესე იგი, დო ჩქი და ოკო დიფშაყარათ დო ვურჩქილათ დო მიდგარენეფი, მურთ ჯოხო, დე ჩიჩიო გვიმარა, დე ჩიჩიო გვიმარა, დე ჩიჩიო გვიმარა. ენა ჭყალა, ენა პოეზია ვარე, ბოშ, ენა რე ჭყალა. ათე გუშენ ახალეფს მუს ვარზენთ ჩქი, ახალეფს? ახალეფს მუს ვარზენთ ჩქი ასე? უნჩაშ კათა, რჩქინელ კათა იკოროცხუ. მა ბაღანა ვორდი, უნჩაშეფ იშაყაროდეს, იჩიებუდეს, რჩქილა მიჸორდ, მუნა თქუანდეს მუდგარენ საინტერესო. ჩქი ახალეფს მუს ვურაგადუთ ასე, ახალეფს? ახალეფს მუს ვურაგადუთ? ვამგუნა მუთუნ. მოგინობჩათ ჩქი? ნინა ვეგმაჩინეს, მუშენდა კინ ჩქი, მუდა, მურთ ჯოხო. კიდე გვირი ასე მარგალი აქტივისტეფ რენა დო, მუდა, მუშ სქუა ქორთულო ორაგად. ჩქიმსგმა აქტივისტ რე? ჩქიმსგმა, კოჩ, მარგალურიშ აქტივისტ რე, ბოშ? სი მოცილუთია. მა მირაგადუნა, მა, სია ჩქი მოცილუთია, დო მუ მუშ სქუას ქორთულო ურაგად, ქორთო რდუნს, ქორთო. ათაშ ნამდა დემოკრატია მიდგარენშო ვარე, ბოშ, დემოკრატია. ჩქინო რე დემონოკრატია. ვარ, დემონოკრატია. დემოს რე ხალხ, ხალხიშ მმართველობა რე დემოკრატია. ოდო დემოკრატიას მილიანზღუნა მიდგარენ პაპა დო მიდგარენ პოლიტიკოსეფ დო მიდგარენ, დემოკრატია მუდარენია, მორთე, დემონეფიშ ქარტია. დემონ რექ სი, მუს დემონეფიშ ქარტია რე, ხალხიშ მმართველობა რე. ჩქი მოკონა ჩქინ წეს, ვამოკონა ჩქი მიდგარენიშ რჯულიშ კანონეფ, ბო. ქრისტეს ვაუჭარ რჯულიშ კანონეფ, ბო. ქრისტექ ჭარ სახარება. ქრისტეს ვაუჭარ, დოკუმენტურ მუდა რე სახარება. დოკუმენტურ ისტორია რე. ქრისტეს ვაუჭარ რჯულიშ კანონეფ. ქრისტე ვაჭყენს, ღორონთ ვაჭყენს კათას. ჭყენს-და, ინა მაზაკვალ რე, ინა პაპა ვარე, ბო. ჭყენს, კოჩის ჭყენს, მოდგმა ჭყელია ინა, ჭყელიო, ინა მაზაკვალ რე, ინა პაპა ხო ვარე დო ათეგურშენ ჩქი, ინა პაპა რე, ინა მახინჯი რე, ინა პოლიტიკოს რე, ინა ზვიად რე, ინა ქიურდო ათა ჩქი ოკო ვუჯინათ ენეფს, არძოს, თარი არძოს ოკო ვუჯინათ დო გეთუ მუდა, მითე მუდა ხოლო ულიაშ დრო რე, ულიაშ იშო. დო ულიაშახ ქუჭიშუა, ხოლო ულიაშახ ქუჭიშუა დო სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუს რე გამაერთიანებელ აფსუა, ლაზი დო ქორთუ შქას. ანუ ჩქი სარგებელ ოკო რდას სახელმწიფოშო მარგალურ ავტონომია, მარგალურ ინაში სტატუს ოკო რდას სარგებელ სახელმწიფოშო. ქორთუშო ვარ, ბოშ, სახელმწიფოშო. ათე სახელმწიფოს ჩქი მეტ ვორეთ, ლაზი, აფსუა, მარგალ, შონი, ჩქი ვორეთ ოთხ მაყორასხი დო თოსკი და ართ ქორთუ დო ათე ართ ქორთუს ოკო ვურჩქილათ ჩქი და მუდგარენ რდასი, ხოლო მარჩქილი მუდგარენ რდასი. 30 წანა მონეფიშ ხეს რე ქიანა დო მუ აკეთეს, მუ სარგებელ, მუ? ათე ქიანა აკარღვეს, განადგურეს, მუთ ჯოხო, დიო ჩქი დომჭყეს ჩხუპ, ჩქი. ათენა მხედრიონ, მხედრიონ ვარდ ინა. ინა რდუ სახელმწიფო საბჭო, ინა სახელმწიფო რდუ, სახელმწიფო. ჯაბა იოსელიან ვარდ მხედრიონ, ჯაბა რდუ სახელმწიფოშ მაჟია კოჩ. მუ ჯოხო, თქვა, მუ ჯოხო ის, მეგის ქარდა მუდა ვარდ, მუ ჯოხო, ნაციონალი, მეგის ქარდა რდუ სახელმწიფოშ წარმომადგენელი, საქართველოს სახელმწიფო. ანუ ჩქინო საქართველო საფრთხე რე, საფრთხე. მუთუნ კანონით ვამუშენს თენა. მუჟამ ვარნა გიახვილუნათ თქვა, ტყვიას მოთანა, ტყვიას. ვამარიებენათ თქვა, რუს მოუნა, რუს მოუნა ჩქინ მაჸვილარო დო ათა მირაგადუნა, სი მუდარექია, სეპარატისტ. ტყვია, რუსწკუმა ართო ტყვიას მოთანდეს, ბო, დო ასე მა თენას ოკო ვურჩქილე, ათაქ თენეფიშ ქართველობა დო თენეფიშ მოჯოღოდი, მოჯო. რაღაცა მოგონა ნამდა თოსუ მესის საქართველო ოჯღონანს ევროკავშირიშ კითხვარეფს. ოდო ურაგად ნამდა საქართველოს მარგალეფიშ პრობლემა ვარენია, ვარენია ათეცალი პრობლემა, ათეცალი მუდა ვარსებენს კი. ეთუდა, ჩქი ართიანს ვეჩუათ და იბშაყარათ დო მუჯო ფანდურ დო ლექსეფ იბკითხათ, იბიბრათ დო მუდგარენ ცალკე სამყაროს ვორეთ ჩქი, ცალკე მუდგარენ მუდას ვორეთ, ჩქინ მოგონილ მუდგარენ. ოდო ათა ფეისბუქ მეურს, არდო იგივე რთაფა, რთაფა, რთაფა დო ჩქი მუდა აკადემიურ მუდაშა ვეგმართნე, მსჯელობაშა. სარგებელ მუ რე სამარგალოშ ავტონომიაში, სარგებელ მეტ რე დო ვარ, მარა მოღოლივა ჩქინ ისტორიას. სამარგალოში ის მუდა ვამკონა ავტონომია-და, იმწკუმა ჩქი მუშო მოკონა აიეტ, კოლხეთი, ენა მიდგა ჸოფე, სეპარატისტ ჸოფე იმწკუმა, მი ჯოხო თის, გუბაზ მეფე სეპარატისტ ჸოფე, ლევან დადიან სეპარატისტ ჸოფე, აიეტ სეპარატისტ ჸოფე, მედეა, არძო სეპარატისტ ჸოფენან. ესე იგი, კაგვირუდო, თქვა ჩქი მუს მორაგადაფუანა. ოდო ჩქი დუს იბმართლენთ, მუ ჯოხო, პატონ, ჩქი სეპარატისტი მუჭო ვორეთია. ჩქი ვავორეთ სეპარატისტ, მუდარანო. გამოყოფა შხვა რე, პატონ კათა, ტერმინოლოგია. ასე თქვა ეს ფიქრენთ და მა ვამიჩქ მუს იჩიებ. გამოყოფა კანონით ვეშილებე. კანონით ვეშილებე და საერთაშორისო სამართალს ხოლო თვითგამორკვევის უფლება არძოს უღ, მარა ვარე წახალისებული გამოყოფა. გამოყოფა, პოლიტიკურ გამოყოფა რე პრობლემა საერთაშორისო სამართალშო. მარა დინახალე სახელმწიფოს თვითგამორკვევა მისაღებ რე, ანუ თვითმმართველობაში ფორმა რე, მარა თვითმმართველობაში ფორმა, ვავორეთ ჩქი იმერეთი და გურია, ჩქი მიღუნა პოლიტიკურ მემკვიდრეობა. მანგ ვორეთ ჩქი, თანაბარ ვორეთ ჩქი, ქორთუ ვარე ჩქინ მეტი. ჩქი ქოფთქუანთ ნამდა ვორეთ ქორთუეფ-და, აი კოლხეთ დინაფირ რე ჩქინ. ენა აფსუას გიაჭარვენ. ჩქი ოკო ფთქუათ ნამდა სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ აღდგენას, რუს რე ოკუპანტ. მა ეს იფჩიებუ 2000, რე გილათ სოდგარენ. განცხადება ვაკეთ მა 2005 წანას. ოდო თექ მა ბრაგადუდი ნამდა რუსეთ რე ოკუპანტ. 1867 წანას, 1867 წანას რუსეთიშ ოკუპაციათ სამარგალო მიოდინუ პოლიტიკურ სტატუს. ანუ რუს ოკუპანტ რე, მა ეს 2005 წანაშე იბჩიებუქ დო გედირთას ასე ქორთუ. ოდო ქოთქუას ნამდა რუსეთ რენ ჩქინ ოკუპანტ 1867 წანაშე, ქოთქუას და ქორთუ გედირთას. ქორთუ, 1801 წანას ჩუთხინეს იფრელი, სამეფო ჩუთხინეს ქორთუებს 1801 წანას. ქოთქუას და ქორთუქ, გედირთას დო ქოთქუას, სამარგალო მოდა, რუს ოკუპანტ რენ 1808 წანაშე ვარ, უმოს 1801 წანაშე რენ ოკუპანტ, გედირთას ქორთუქ დო ქოთქუას, ქარაგადას და, ინწკუმა ოკო აღიარას, ნამდა სამარგალო დამოუკიდებელ ერთეული რე, პოლიტიკურ დამოუკიდებელ ერთეული რე. საქართველოს 1801 წანას მიდუღეს პოლიტიკურ სტატუს. ოდო სამარგალოს 1867 წანას. სამარგალოს ხოლო უღუდ, საქორთუოშ უკულ 66 წანას სამარგალოს უღუდ პოლიტიკურ სტატუს. ქორთუ ქოთქუანს, ნამდა რუსეთ ოკუპანტ რე 1801 წანაშე, ინწკმა აღიარას ოკო, ნამდა ქართლ-კახეთიშ ტერიტორია შხვა რე დო სამარგალო პოლიტიკურ დამოუკიდებელ ერთეული. ათიგურშენ ვარაგადე ქორთუს თენა. მა მარაგადე, მა იბჩიუქ, ნამდა 1867 წანაშე რუს ოკუპანტ რე, მუშენდა მიდამღეს პოლიტიკურ სტატუს. ქორთუს ვარაგადე, ქორთუ მუჭო თქუანს, ქორთუს 66 წანაშ წოხოლე მიდუღეს, დო მიდუღეს, ინწკმა ხოლო სამარგალო ცალკე მოდა რე, დამოუკიდებელ სახელმწიფო. მუშ ჯარ ჸუნდ, სახელმწიფო სამარგალო, სახელმწიფო, ჯარ ჸუნდუ, მუშ იფრელი უღუდ. მუ ბღოლუათ ათე ისტორია? ათე ისტორია ეშაბჭარათ, ეშაბლასათ, მოდა, დაჩხერს მუნტუა, არძო წიგნი დო ორდას, მოდა, ვარო, მორს იჯოხო. ვაკონა თინეფს, მუ ბღოლუათ, თინეფ ხოლო ფრხვათო? ისაკ ჟვანია, ცაიო ფრხვათო? მიდგა თქვან მოდას ვადაჸუნუ, ძალადობრივ პოლიტიკას ვადაჸუნუ, თი მარგალეფს, ფრხვათო თინეფ ხოლო? ანუ საქორთუოს ვეშმურს დისკუსია, მარა იჩიება, დემოკრატია რენია. დემოკრატია რე, კოჩ, მა იბჩიუქ, თეშ ნარაგად გიწამღანო? მა ნარაგად ვეწამღეს და, დემოკრატია ვარე, მა გიბჩუე ჰაერს, ენა ვარე დემოკრატია. დემოკრატია რე, ნამდა ათე მორჩქილე აფ გორდას დო მოპასუხე გორდას თევრეშე. ოვათქუას კოჩ, მორთას, ეგებდა ჯგირ რდას, სინამდვილე ქორთუს ხო ვაუჩქ ასე, მა მუს იბჩიებუ. იქ რაღაც ჯგუფი არისო, იქ, რა ჰქვია, ის სეპარატისტები, ღუნჯილი არისო სეპარატისტი, დო ოდო მაჟია ავრე იჩიებნა მარგალეფ, ვა, ინა სეპარატისტ რენ, ის ვაურჩქილათია, ჩქი ჯგირ მარგალეფ ვორეთია, ჩქი ჯგირ მარგალეფ ვორეთია დო სკოლა მოკონანია დო ინა რენია სეპარატისტი. ოდო ქორთუ ხოლო თის იჩიებ. მარა შედეგ ბოლოს მუ რე, ბოლოს მუ რე? ბოლოს თუ არა სკოლა. სკოლა ვამოკონა, ჩქი მოკონა პოლიტიკურ სისტემაშ თირუა, პოლიტიკურ სისტემაშ თირუა მოკონა დო პრობლემაშ ეჭარუა. ჩქინ პრობლემებ რე დინაფილ ტერიტორია, ლაზეთ დო აფხაზეთ, ურგებელ პოლიტიკურ სისტემა, ურგებელ ეკონომიკა. ათნა რე ჩქინ პრობლემა დო ათნა იკეთება მარგალურ ნინათ. ხამა დო ჯგირობუა.